E ò, uei que parlam deus trobadors. Lo trobador qu'ei aqueth cantaire, musicaire occitan de l'atge meiancèr, qui s'i hasè a l'art deu trobar, qu'ei a díser lo qui cèrca. Nani, ne cercavan pas cèps, que cercavan mots, de bons mots entà practicar l'amor cortés e l'amor de luenh. Totun, uns que balhan inspiracion. Los trobadors qu'an inventat la poesia modèrna, qu'èran hòrt sapients e nòbles sovent, que'n son gessits los trobaires e las trobairitz qui espandín la poesia pertot en Euròpa. Pr'amor, ò, a un moment dat, lo monde que s'interessavan a la poesia, qu'èra la mòda. Aquò dit, uei lo dia qu'avem totun quauques elements qui sobran d'aquera influéncia. Dins mon canton, parli occitan amb los petitons. En còr de vila cal que l'occitan e vagi util. Bon, qu'a evoluat, vertat. Mès l'esperit qu'ei lo medish, haut o baish. Que cau díser, los trobadors que s'i hason pendent dus sègles e miei, que n'avem comptat mei de 400. Guilhèm d'Aquitània qu'estó lo purmèr, puish qu'arribèn Jaufré Rudèl, Pèire Cardenal o enqüèra Bernard de Ventadorn, sonque entà citar los mei coneishuts. Bon, vertat que coneishí sonque aquestes. En tot cas, çò de segur qu'èra luenh de l'imatge qu'avem uei lo dia, caricaturau, sovent conhonut dab lo deus jonglaires. N'ei totun pas complicat de har la diferéncia entre un jonglaire e un poèta. E que cantavan shens que l'amor, los tèxtes que parlavan de guèrra, politica e tanben d'erotisme. Enqüèra un còp, com los qui hèn rap uei lo dia. Dins ta chona que planti la sèga, que l'aima la salada o que prefèrs la sèga? Bon, l'art de la nuança e de la subtilitat qu'ei belèu mensh emplegat uei lo dia. En tot cas, lo paratge, la convivéncia, lo fin'amor, los trobadors, qu'ei tot un bèth tròç de cultura nosta de contar. Quand vei la lauseta mover de jòi sas alas contra rai, que s'oblida e's laissa chaser per la doçor qu'al còr vai.